Assalamu alaikum. Video skip no gorí cúruttu céc foijjonto saiba. Óitoba tuáñr mind ore kissú cenc goríbo ei video ye. Life ma zodi kúci tákito mone hoó de tákile ekkada hagos ar eggúa holom lo. Ehón lo tuñí. Hagosor ek side ottu lekíba de tuáñr life or maze tuáñre hone hone hóti goijjíl, ar ek side ottu lekíba de tuáñr life or maze hone hone bálai goijjíl, tuáñr musibotor time or maze tuáñr dhákottu hone tíail, tuáñlla bóli hone mati gil. Aññí 100% sure de tuñí ziín niki tuáñre hóti goríba de híin lekíba list yián bári óibo, ar tuáñre bálai goijjé de manúic híin kúbi hom óibo. Añára fura rait, fura din báfi de hone añáre hoctho di giyé goi. Ar hítalla báfi ar honó laf asé né? Tuáñre to híta hoctho di giyé de. Hénna sungala tuáñr cómoigin tuñí borbad dor. Tuñí uitalla báfo, ze niki tuáñre bála goijjíl, tuáñr musibotor time ot zaré faila, talla báfo na, hítalla ekkebaré báiffo de asé né tuñí? Cúde tuáñre ze niki hoctho diyé, ze niki duk diyé, talla báfat táko de. Añára sairó dhákottu añárar hóti goróya asé de. Hétalla bóli tuáñr list ekkada bári ar ekkada fatol óiye de. Óito bicí hom fa za hérimma. Aññí ekbar list goittó boiccí de ottór maze añáttu lekíbolla. Zene good side asé ar ekkada bad side kiya goijjé. Good side or maze uggúa manúic tuái no fai aññí lekíbolla. Hagos onóre zeto lekí héto, zeto lekí héto, zeto lekí héto, bad side or maze. Tobe añára, kintu añárar matár maze cúde sinta aiyé de honnán, báfani aiyé de honnán, ze tará niki hóraf ham goijjé tarár gán, zete niki, ze niki bála ham goijjé tarár gán honó ottór maze matár maze no aiyé. E fura rait zagói de hone añáre duk diyé híin báfi báfi. Añára ekbar báiffi né, tuáñre ze niki modot goijjíl, tuáñr dukkór time ot hítalla bóli ekkebaré báiffo de tuñí asé né? Cúde tuáñre hone hoctho diyé, hone duk diyé, hítar gín báfi báfi matár maze depression aní aní aré táko de. Añár topic yián no, tuáñre mana gorí de no. Báfi sábolla hoóidde. Óitoba e video saiyóre tuáñr mind ekki gorí óile cenc óibo. Ar zodi cenc ódde tákile please añár video share goríba. Añáttu tuáñr like ó dorhar no, follow ó no goijjó, please ektu share gorí diba. Acá gorí e video saiyóre tuáñr mind ekki gorí óile cenc óibo. Assalamu alaikum.